आप सबके प्रतीक्षा नैयर की तरफ से राम राम। कई करी रिया हो? वो भई, खूब खूब बधाई हो आप सबके। आज तो अपनो हिंदुस्तान मैच जीती गयो है। ओ भाई, मारे पास कई हुयो कि अभी हाल इमरान खान को वीडियो कॉल आयो। ने भाई देखूं तो वो तो टेबल का नीचे भरई के ने बैठियो, दुबकी के। खूब डरी रियो, तो मैंने कियो कई हुयो के? भाई देखूं तो वहाँ का मार्शल होन ने, सेना का जनरल होन ने, सब चीफ होन उके खूब लानत भेजी रिया। ने कह कि कैसा वजीर आजम है तू, तूने तो हमारी सल्तनत की, ने हमारी रियासत की, ने हमारा वतन की, ने पूरा जहान में रुसवाई करी दी। अरे इना दिन का लिए तो हम थारे मना करी रिया था कि उना विंग कमांडर अभिनंदन के मत छोड़े, मत छोड़े, पर हाँ, तूने हमारा कोई को भी कहनो नहीं मानियो, ने उका गला में हार डाल के ने उके हिंदुस्तान का सुपुर्द कर दियो, ने हमारी इज्जत के सुपुर्द-ए-खाक कर दियो सारा जहान में। अरे आज उकी कनपटी पे बंदूक रखी के, ने उना रोहित शर्मा के डराई देता, तो वो शतक नी बनातो, ने उको डर दिखाई के, ने उना कोहली के, ने उना केएल राहुल के अपन अर्धशतक बनाने से रोकी सकता था, ने उनका चौका छक्का पे थोड़ो विराम लगाई सकता था, पर हाँ, तूने किकी भी नी सुनी। अरे तूने तो एक हुर्रियत का नेता तक के नहीं छुड़वायो उका बदला में। अरे कम से कम कर्नल हबीब के तो छुड़वाई लेतो। अरे आज अगर वो होतो तो कम से कम या जंग तो अपन जीती जाता, या जंग तो अपन जीती जाता। पर हाँ, थारे तो अपना वतन की कई पड़ी नहीं है। अरे उना नेता होन ने थार से एक गुजारिश तक नी करी हिंदुस्तान का, उनने तो थारे खत तक नी लिखियो, एक माफीनामो तक नी मांगियो। अरे वे तो थार से फोन पे बात तक नी करे, फिर भी तू उनको ऐसो खैर सगाली बनियो, ऐसो खैर सगाली बनियो कि तूने तो उनके परसी दियो, ने फ्री फंड में तूने तो उनका आगे उनके विंग कमांडर के दी दियो है, ने घुटना टेकी दिया तूने तो उना हिंदुस्तान का आगे, ने तूने तो हमारी इज्जत के बिल्कुल मिट्टी में मिलाई दियो। ने वो पाकिस्तान का कप्तान, गेलिया के बिल्कुल भी अक्कल नहीं है कि टॉस जीती के भी उनके पहला बैटिंग दी दी है ना, तश्तरी में सजाई के उनके मैच दी दिया कि जाओ रे, तम तो जीतो। अरे तारे मालूम तो है कि कित्ता चौका छक्का मारे है वे, ने तमारा कई बस को है कई इत्ता बड़ा स्कोर को ने उनको पीछो करनो ने उनको हरानो? अरे बिल्कुल भी अक्कल नहीं है साला होन में, इनमें तो। ने उनको खूब लानत भेजी रिया था। वही इमरान खान तो खूब घबरायो, ने कियो कि जीजी मारी मोदी जी से बात करवाई दो ना, मारे बचाई लो। तो मैं कियो देखो भाया, मोदी जी तो तमसे बहुत रिसाया हुआ है अभी, तो वे तो बिल्कुल भी बात नहीं करेगा। कियो कि जीजी मारी ट्रम्प से ही बात करवाई दो, कॉन्फ्रेंस लगाई के, मारो फोन नहीं उठाई रियो ट्रम्प भी। तो आप ही मैंने कहा इत्तो रोई रियो है तो थोड़ी सी बात करवाई दूँ। तो ट्रम्प के मैंने कॉन्फ्रेंस लगवाई, तो ट्रम्प ने तो ऐसा ललकारियो के, ने कहे कि थारे तो है नी खूब मजो आ रियो थो नी, ऐसा देश का प्रधानमंत्री बनने में। अच्छो भलो क्रिकेटर थो तू, इत्तो बड़ो, आज अपनी टीम की थोड़ी बहुत सहायता करतो तो थोड़ो बहुत तो अच्छो खेलती, कोच बन के कई तो करी सकतो थो तू, पर थारे तो है नी यो ही मजो आयो। थारे मैंने मना करियो थो कि भारत का खिलाफ बिल्कुल भी तू F-16 के मत वापरजे, फिर भी तूने वापरियो नी, थारे तो अच्छो मजो आयो, ऐसो ही मजो चखनो चाहिए थारे तो। ने उनने तो फोन धचकी दियो। मैंने कहा, "वाह, अपने कई करनो, बान भाटे गुआम पड़ने दो ना।" मैंने भी फोन पटकी दियो। वैसे तो कई है कि मैं उकी मदद करी सकती थी, क्योंकि अपन तो हर किसी की मदद में आगे ही रहा, पर अपन तो वापरी चुके हैं ना कि जब जब अपन ने इनकी मदद करी, इनने अपनी पीठ में छुरो घोपियो, तो मैंने तो पटकी दियो फोन ने। मैंने कहा, "मैं तो कई भी नहीं करनो है, मैं तो जाऊँ ने मारा पटाखा छोड़ूँ, कई करूँ।"